Umbalula mu mazulu e tata. Umbalula mu mazulu e tata. Umbalula mu mazulu e dia Kongo. Umbalula mu mazulu e tata. Umbalula mu mazulu Simon Paris. Umbalula mu mazulu e tata. Umbalula mu ya sere tata. Umbalula mu mazulu e tata. Umbalula mu malwangu e tata. Umbalula mu mazulu e tata. Umbalula mu mazulu. Umbalula mu mazulu e tata. Umbalula mu mazulu e tata. Umbalula mu mazulu e tata. Umbalula mu nambande tata. Umbalula mu mazulu e tata. Umbalula mu mazulu e tata. Umbalula mu mazulu e tata. Umbalula mpe mampiele mpiele. Umbalula mu mazulu e tata. Ngeta tata, ngeta, ngeta, ngeta tata, tata Nsana, mbuta Nsana. Bika Nzambi ya Mpungu Tulendo kakuvana mu lumbu eki bionso bikekolo mu kimpeve. Ni buna batata, mu kikulu kieto, vo mu Bukongo, ntete ntete tweti vovanga, twena vananga kwa zimbuta zeto, twena lombanga zinzila, zimpova, mpova kwa bambuta zeto. Cela veut dire que dans la haute spiritualité Kongo, la spiritualité négro-africaine, et dans la haute tradition qu'on peut appeler parfois la sociologie, nommée dans la langue de ma mère, mu Kikongo, Kikulu. Avant de prendre la parole, un humain doit d'abord demander la permission, l'autorisation à nos ancêtres. C'est pour cela que je veux renverser ce vin sacré représentant le sang de tous les enfants de Katiopa, si vous voulez, dans un autre langage, de l'Afrique, le sang qui a coulé dans toute l'Afrique, en particulier le sang de Mama Kimpa kia Mvita, car ce jour est le jour de Mama Kimpa Mvita, de la mort de Mama Kimpa Mvita. Le sang de Tata Kimbangu, le sang de Tata Matsoua, le sang de tous les Ntumwa na Tata Sankara. Zimbuta lunwa, batata ye bamama, zimbuta zami, lutambula vinu edi, lutidi tambula mu salu eki kitweti sala. Bika batata ye bamama lutambula. Mu nkumbu ya butatu bwa nlongo ye vo ye mfumu eto ye Mwanda Kongo, tutondele kweto, kedika ngeta. Mu kikulu kieto, mwana Kongo ntete kabonga mpova ha kati dia bayaya, batata, zimbuta, bamama, zinkunzi, futi kuti sanzola. Cela veut dire, en Kongo, dans notre tradition pure, avant que un Nlongi ou n'importe qui puisse prendre la parole, doit d'abord se présenter. Il doit présenter son identité. Je vais me présenter en Kongo et puis je vais traduire en français. Meno nkumbu ani Lukayazu. Mon nom est Lukayazu. Meno yabutuka mu makuku matatu malamba Kongo. Yabutuka mu kuku dia Mpanzu. Je suis né des trois piliers qui sont les fondements du royaume Kongo. Mais je suis du pilier de Mpanzu. Meno Musundi. Je suis Musundi. Musundi ngo lulendo. Le Musundi est brave comme la panthère. Meno Musundi, mfumu kantumu, wasamba nzila na wanata makanda. Je suis Seigneur Musundi, qui ne reçoit l'ordre de personne, celui qui a tracé un chemin, il a fait passer tous les clans. Meno Musundi, mwana Nsundi, ntekolo Kaunga. Mon clan à moi, c'est le clan Nsundi. Donc, du côté de mon père, mwana Kaunga. Meno Musundi, mwana Nsundi, ntekolo Kaunga. Meno Musundi, mwana Nsundi. Je suis Musundi, enfant Musundi, petit-fils de Kaunga, donc du clan Kaunga. Là, je me suis présenté. C'est mon identité. Se diame, mon père, Ta Makiza, ma badi tanga Bois Sec. Mon père, c'est Ta Makiza, qu'on appelait Bois Sec, c'était son surnom. Nguri ame, Mami Kembe, wa badi tanga Ma Gégé. Ma mère, c'est Mami Kembe, qui avait pour surnom Ma Gégé. Mono, ntekolo Makundi. Je suis le petit-fils de Makundi. Kayi diame, Mangongo. Mon aïeul, qu'on peut appeler mère première. La racine, c'est Mangongo. Nsi ya beto, kuna Mwanga Nguba, mu nzila Kindamba. Notre terre d'origine. Après le royaume Kongo, après la sortie au royaume Kongo, nous avons atterri à Mwanga Nguba, le village de Mwanga Nguba, les terres de Mwanga Nguba, sur la route de Kindamba. Mono, ngiena Nganga Nlongi. Moi, dans mes fonctions spirituelles, je suis Nganga Nlongi. Nganga Nlongi, Nganga veut dire expert ou grand maître ou prêtre. Nlongi qui veut dire un prédicateur. Nlongi peut être aussi instituteur, peut être aussi enseignant. Donc, je suis Nganga Nlongi par mes fonctions dans la spiritualité Bukongo. Je suis un initié de Bukongo, dans la branche de Kingunza, dans la branche de Kimpasi, dans la branche de Nkisi. Donc, je travaille dans les rites de Kimpasi, dans les rites de Lemba, dans les rites de Nkisi, dans la section de Kingunza. Mais je suis un Nkwa Bukongo. Donc, quand je dis Nkwa Bukongo, ça veut dire l'univers central de la haute spiritualité Kongo. Ça s'appelle Bukongo. Ce n'est pas le Kingunza. Parce que le Bukongo renferme le Kimpasi, le Lemba, le Kikimba et les rites de Nkisi ou Kita Nkisi. Kita Nkisi, c'est le rite des eaux. Si vous voulez, c'est le rituel des eaux, qui tourne autour des eaux. Comme les jumeaux sont issus du rite de Nkita Nkisi. Le Kingunza est venu après tout ça. Le Kingunza, c'est une partie de Kimpasi, une petite partie de Kimpasi, une petite partie de Lemba et une partie de Nkisi et des rites de Kita Nkisi. D'où les Ngunza travaillent avec le symbole de l'eau, parce que l'eau, c'est l'univers de nos ancêtres. Voilà pourquoi il y a une chanson Ngunza qui dit: Bangunza bilongo kanye, mulangwe, mame. Bangunza bilongo kanye, mulangwe, mame. Ça veut dire les Ngunza ne travaillent pas avec les médicaments. Bilongo, quand on parle de bilongo, dans le kikulu kieto, dans notre tradition, on fait allusion aux médicaments des Blancs. Certains confondent avec nos tisanes. Non. Nos plantes médicinales. Non. C'est les bilongo des Blancs, que nos ancêtres nous reconnaissaient ici comme étant un poison. Le poison de Mundele, le poison de Kadiampemba, le poison des Blancs, le poison des démons. Kadiampemba, chez nous, ça veut dire le diable, le démon, tout ce qui est mauvais, tout ce qui est contraire à la vérité. Donc, aujourd'hui, je vais vous parler de Mama Kimpa kia Mvita. Nous allons parler de Mama Kimpa Mvita. Vous allez vous rendre compte qu'il y aura plusieurs chapitres, ce qui est normal. Après que je me suis présenté, nous allons maintenant parler de Mama Kimpa Mvita. Nous allons parler aussi du sens du pardon, mais dans le contexte de la faiblesse du pardon.